من حەیدەر فاروقم، مەعروفم وە زەرەنگەری سەباح، ئەو مجەوهرات سەباح. وەڵاهی کاکە من یەکم جار وە خێراتدان کەم و دەس خوەشی لە لیدان کەم لەبان ئەی لقاءە. من لە ساڵ 91 شاگرد بیم لای مامم. لە 91ەو دی فیکارەی کارەگە بیم کەمە کەمە، یعنی تا ئەوە نەزانستیمن کار ئاڵتوین چەس. و الحمدلله و شکر تا ئیسە هەر وەو سیاغەی سەباح مەشهوریمن. وەڵاهی ئەوە ڕۆژ کە چوومە کار، یعنی هیچ نەزانستم، بەس مجرد حاسبە ها وەردەممان و ئەو میزانە و ئاڵتوینەگە ها وەر چەوم. لەبون ئەوەیش کە زانستیمن کار ئاڵتوین چەس، کەمە کەمە فیکارە بیم. وەڵاهی من لە بدایە کە مەکسەب ڕزق بود، تا فیکارە کارەگە بوم. بەس کەمە کەمە بیە هوایەتیش ئەرا من. یعنی ئیسە من الحمدلله و شکر فرەیان من ناسن. من نایژمە بید خەبیرم، بەس لە ئومور خوەم مەشیم کردیە کە زانم ئەیە ئاڵتوینە یا ئاڵتوین نیە یا عیارەگەی چەس و چە نیە. کە ئیسە لە ناو بازار ئەو ئاڵتوینان متوفرە، خەلیجیە فرەگەی و تورکیە و ئیتالی هەس و سەنغافوری هەس و کوێتی هەس، بەحرێنی هەس، یعنی ئەشکال و ئەنواع ئاڵتوین هەس، حەسەب شەریکەس. خوەی فەرقەگانی هیچ نیە، گشتی عیار مەسەلەن 21ە با بژیمن. بەس فەرقەگەی لەبان تەسمیمە و لەبان ڕەنگ ئاڵتوینەگەیش تەئثیری هەس. ئیسە مەسەلەن کوێتیەگە ڕەنگی وەرەو قرمزی چت، تورکی کەمی وەرەو زەردی چت، ئیماراتیەگە ئەو هندیەگە، هندیەگە کەمی کاری سەعبترە و سیاغەی گرانترە. بەس کە شی عام ئیتالیەگە لە گشتی گرانترە. ئیتالی ئەسلێگە، نە تەقلیدەگە. هندیەگە کاری فرەس. یعنی ئەگەر ئیسە ئیمە لە خانەقین با بژین هندی فرە مەرغوب نیە. جاران مەرغوب بی. ئیسە ئەی تورکیەگە سەیطرە کردێسە بان بازار. سیاغە لەبان مجەوهرات، یعنی مەسەلەن دوکانی بکەیدەو بیشی سیاغە ئەو مجەوهرات. سیاغە ئەوەی ئەبو وەرشەس ئاڵتوین دروس کەت، لەبان حەسەب تەسمیم تو توایدەی، بزان چە توایدەی، مەدالیەیگە، مەسەلەن کلوانەکیگە، ئەو گڵادەیگە، هەر چە تو توایدەی، ئەوە یشنە بی سیاغە. طبعا ئەو سیاغە فروعی هەس، کە بیژین وەرشە دیرێت، گەرەک عمال بداشتات کە مەسەلەن مهندسین تصامیم هەس، بەس ئیسە گشت حاضر هەس. لەبان کەتەلۆگات ڕی کەیمن، کابرا ئەرامان دروستی کەت و بی ئەقرب وەقت. یعنی مەسەلەن توایدەی وە هەفتەی خلاص بود، ئەگە مجموعەی فرە بداشتایت، توانێت ئەرا دروستی کەت خلال فترە محددە. ئاڵتوین عراقی جاران عیار 21 مەسەلەن، ئەو عیار 18 کە بچێتات ئەرا فەحص، عیارەگەی مەضبوط 100 لە 100 بی. ئیسە مستەوردەگە لە عراقی خاسترە. لە بون چە؟ لەن عراقێگە فرەی مەکاتب و شەریکات هەس، تەقریبەن عیارەگەی بضبط دەرناچێت. ئەو عیارە کە تو توایدەی کەمی فەرقی هەس. بەس خەلیجێگە کە عام چە بەیدە ئێرە فەحص هەر 21ە و ئەو 18س ئەو باقی عیارەگانە. واللە خوەی طبعا مستەورەدە گرانە، لەن زانیت مستەورەدەگە کە تێریمنەی ئجور ها بانی، ئجور نەقل ها لەتی، مەسەلەن تا هینەگە ئەرامان بڕەسنێ، ئاڵتونانە ئەرامان بڕەسنەی، لەبونەوە تەماشا کەی کەمی فەرقی هەس وەل عێراقی. عێراقێگە لەیلا دروسی کەن، کەمی حەقدەسی کەمترە. واللهی ئیمە من ئیسە اعتماد، مەسەلەن کابرا ناو دروست تواد بکەد، ئەو مەسەلەن کلوانەکی تواد بکەد وە حەسەب تەلەب خوەی. ئیمە خوەمان معمیر خوەمان هەس، ئەو برادەر خوەمان هەس، ڕەسمەگە ئەرای ناریمن، حەسەب تەلەب، وەزنی ئەوەنە بوود، عیارەگەی ئەوەنە بوود، مەسەلەن مەدالیەگە گەورا نەوود، بویچگ بوود، لەبان قیاسات ڕی کەیمن. کابرایش تەقەس ئەرامان دروستی کەد و یعنی کە دروستی کەد ئەرامان وە ئەمانە دروستی کەد. یعنی ئینشاءاللە خلافی نییە و غەشی نییە. کە خوەم شەخسی خوەم لە ئیمارات تێرمەی، لە تورکیە تێرمەی. جاران وە دەس خوەمانە هاورینێ، لە ناو مەتار داخلە وین، وە دەس خوەمانە هاورینێ. ئیسە نە، ئیسە کەمی با بژین حکومات ضغط کەنە بانمان، لەبون ئەوەی ضریبە لەیمان بسینن. بەس ضریبەگە یەک تشت ڕەمزیگە، یعنی تشت صعبی نیە وەلا فرەس. و کە تێرنێ ئەرامان وە نەقل، نەقل ضەمان. تا ڕەسدە لامان وە ضەمان تێرنێ ئەرامان. وەڵا ئیسە توانیت مەسەلەن ناو دروست بکەیت، توانیت کەتەلۆکات هەسمان نیشانە دەیمن لەبان فەیس ئەو لەبان کەتەلۆک دەفتەریە. نیشانە دەیمن بزانت ئەی ڕەنگ، ئەی نەوعە چە عەجبت کەت. تو خوەد تەلەبی کەی، ئیژید ئەی شکڵە توامەی و مەسەلەن ناو فڵان و عیارەگەی ئەوەنە توامەی و وەزن قورس نەوت ئەو سووک نەوت. ئەو خوەد لای خوەد مینت. عەمەلەگە خوەی تاخیر ناود، بەس مجەڕەد ڕەسمەگە نارم ئەرای و وەزن، یعنی وەزن و ئاڵتوینەگە و عیارەگەی ئەرای نارم، خوەی ئەگە بتوا دروسی کەد، وە سێ چوار ساعەتی تەواوی کەد. بەس خوەت زانید ئەبوو وەرسە دایمەن زەخم ها لەبانی، ضغط ها لەبانی، یعنی یەک دوکان نیە، مەسەلەن احتیمال لە 100 دوکان ئەو 125 دوکان لە جەمیع محافظات داوای کەن. لەن کابرا مەسەلەن ئەمینە. لەبان ئیمە ئەمانەت کاکەمێن ئەوەل تشت. وەڵا خوەی ئیسە جیهاز لێزەر هەس. فرەی وە جیهاز لێزەر ناوەگە دەدە پی، وە کۆمپیوتەر دروستی کە دەرات. دی خوەی بینت لەبان ئاڵتوینەگە. توای دەی مەسەلەن قالبەگەی پان بوود، قورس بوود، سووک بوود، لای خوەت مینت. حەسەب تەلەبت. ئاڵتوین عیار، با لە گەوراو دەس کەمە پی تا بچوک. عیار 24 هەس. طبعا عیار 24 سەبایەکە. مەسوغات ناکریەت. مەسوغات یعنی مەسەلەن ناتوانیت سوار دروست بکەی، مەسەلەن کلوانەکی ئەو مەدالیە وەگەڵە. لەن عیار 24 ذهب خالص خامە. هیچ لەلی ناکریەت. ئەمما عیار 22 هەس. عیار 22 توانیت بکەدەی مەسوغات. عیار 21 هەس، عیار 18 هەس. عیار 16 هەس، عیار 14 هەس، تا عیار 6یش هەس. یعنی 18، 14 هەس، 12 هەس، 16یش هەس. ئەوەیش عیارەی مەوجودە. عیار 9 هەس، عیار 6یش هەس. ئەیدی چەنی کەمتر بوود، ئەوەنە دی نحاسی فرەترە. ئەسعاری طبعا اختلاف کەد. تو عیار 24 خامە. عالەمیەن عیار 24 ئەوەنە دیار بوود. ئیمە تێین تەقسیمی کەیمن. عیار 24ەگە لەبان عیار 21ەگە نسبەی مەسەلەن نحاس ها لەتی. ئینجا سعر 21 لە عیار 18 گرانترە. عیار 18 لە عیار مەسەلەن 16 گرانترە. بەس ئیسە واردە لە بازار عیار 16 و 12 و ئەیانە نییە. ئیسە حالیەن خەڵکەگە زانت ئاڵتوینەگە چەس. فمجەڕەد عیار 18 هەس. طبعا 18ش لە خانەقین مەرغوب نییە. خەڵک داوای عیار 21 کەد. یعنی مەجموعەی هاوردی من عیار 18 کەس داوای ناکەد. بەس عیار 21 لەیلا مەرغوبە و عیار 22 کەم داوای کەن. وەڵا عیار 24 توانیت مەسەلەن ئەگەر حاڵت خاسە، متمەکنیت، لە جای ما ئەو پارە هەڵیگردیدە لە ماڵ، توانی بکەیدەی سەبیکەیک و بخەیدەی ماڵ. خۆت زانیت بازار ڕۆژی بەرزە، ڕۆژی نەزمە. توانی ئەگەر شەتارەت بکەیت و تجارەت بکەیت، توانیت ئەگەر هەر وەختی بزانیت ئاڵتوین مەتەلەن داوەزیایە، وەرەو داوەزاننە، توانیت یەک مەبلەغی بێیدە ئاڵتوین، بسیندەی بخەیدەی ماڵ. فترەی تر تەماشا کەی بازار بەرزەو بی، توانی بفروشەی، کەمی قانجازی هەس. تو یعنی خەسار ناکەی لەی حالەتە. هەر هینە، هەڵی گردیدە، عند الحاجە فروشیدەی. سەبیکە مستعمل نییە. هەر وەختی فروشیدەی سعر خوەی کەد. یعنی الملاذ الآمن با بیژیمن سەبایەک. و هەس بالمقابل لێرە. لێرە ڕەشادی قەدیم، جاران ئەوتنە پی لێرە ڕەشادیە. ئیسە لێرە عیار 22 هەس، گشتی مەکبوسە، توانیت ئەیش کە من کابرا تواد مەتەلەن مناڵەگەی تەماشاکەی پارەی هەست لە ماڵ، تواد بکەدەی ئاڵتوین بخەدەی ماڵ. توانت لێرە بسینت. کە لێرەگە سەندیت، لێرە خەساری نییە، ئوجور حەق دەست لەبانی نییە. یمکن بەس نەقل تەوسیلەگە و 2 دۆلار لەلی سینت لە نەقلەگەی و لەگەڵ ئوجورەگەی. یعنی ئیسە جەماعەتیش مەسەلەن لێرە حەق دەست ها بانی، نا، لێرە حەق دەست لەبانی نییە. ئیمە کە نەقد تێرینەی لێرە خێری 2 دۆلارە، 3 دۆلارە. حالیەن ئقبالی زەعیفە، وەک جاران نەوی، کە بدایەی 2003 کە خەڵکەگە کەمی مەعیشەتیان وەرەو ڕەفاهیە چوی، پارەیان بی، توانستن ئاڵتون بسینن بدون تەماشاکردن، یعنی بدون تەماشاکردن ئەوە نییە بیشین ئاڵتوینیان، نە، خەڵک محتاج بێرە ئاڵتوین، حەزەکردن ئاڵتوین بسەندن، یان ئەو وەختە ظروفیان گەن بی. لە دوای ئەوەیش ئاڵتوین مستەورەد هاتە لامان. عالم ئەسەندن و تەماشاکە ئقبالی فرە وەقوە بی، بحیث من ناراسیم دوکان واز بکەم و دوکان بوەسم و عرض ئاڵتوینان بکەم. ئقبال فرە لەبانی بی. بەس ئیسە نە، کەمی بازار وەک جاران نییە. خۆ زانی ظروف ئەی سیاسیە لە عێراق تەثیری هەس لەبانی، خەڵک ڕاتبی کەمە، معیشەتی تەخیر، یعنی چ دەدەی ناخواردن لەوە خاسترە بێدەی مەتەلەن ئاڵتوین. نە بەس ئاڵتوین، کە بازار عام باز کەمترە. قبال لەبان ژن خوازین ئیسەیش کەمەوە بیە. جاران عالەم فرە ژنە خوازین. یەعنی مەتەلەن تەماشا کەد ئاڵتوین هەرزان بی. ئەوە یەکم نقطە. جاران مەتەلەن کابرا 10 مسقاڵە سەند، مەبلەغی بەسیتە کردنەی. ئیسە ئەو 10 مسقاڵە بێ ضعف حەساو کارای. کابرایش مەتەلەن لە ماڵ دیرێ ئاڵتون شکیایە، توانت ئاڵشتی بکەت وە ئاڵتون تازە، بەس طبعا فەرق حەق دەسەگە لەلی سینیمن. ئاڵتوین ئەوەل جار سەیر عیارەگەی کەیمن. بزان مەتەلەن عیار چەنە، 21ە، 18س. سەیری کەیمن وە مکەبیرە با بژیمن. تەماشا کەین بزان زارگۆن هالەتی، سبوغ هالەتی، مینا هالەتی. طبعا ئەیە وەختی کابرا فروشیدەی ضمن مەتروکەگانە، یعنی مەجبورە تەرکی بکەیمن. بەس هەس وەختی سینیدەی، نە، هەس زارگۆن ناعمە با بژیمن، ئەوە تەقریبەن فرەی حەساوە. بەس ئەو زارگۆن گەوراگان، نە، خۆی لە مەعمەلەو تێت تەرکە. حەساوی کەین. و دووەم چشت خەینەی بان میزان، بزان وەزنی چەنیگە بالضبط، و حەساوی کەین، بزان ئەو ڕوژە سعر ئاڵتوینەوە چەنە، و نەتیجە نهایی دەینە پی، وشینە پی ئەوەنە سینیمەی. وەڵای خۆی ئەی مەقولە صەحە. بەس جاران، نە ئیسە. ئیسە خەڵک کە سینیدەی خەسار لەلی کەت. ئەرا، یەعنی بازار مستەقر نییە. جاران ئاڵتوین هەرزان بی، عالەمە سەندەی، حەتەش مستەعمەل نەود، ئەو تازە بوود، ئەخستەی ماڵ، ئەیشت ئەیە ئەرا، مەتەلەن، ئەرا ڕوژ، ڕوژی تێت وە کارم تێت، بفروشمەی، بکەمەی پارە و احتیاجاتم سەد، یعنی سەد نەقسم کەت. بەس لەبوون ئەوە ئیسە نە، زەحمەتە. ئیسە من نەسیحەت دەم کە سەبیکە بسینیت لەوە خاسترە. لە ئاڵتوین، مەتەلەن، ئاڵتوین تازە ئەو مستەعمەل خاسترە. ئاڵتوین کە وتمەی پیر، ئاڵتوین مستەعمەل هەم حەق دەست لەلی سینی، بەس چشت ڕەمزیگ. مەتەلەن غرامی هەس 2000، هەس 3000، یەعنی مستەعمەلە، با بیژیم برای تازەس. بەس کابرا مجرد دوو جار یا سێ جار کردیەسەی مل، ئەو کردیەسەی دەس. سبوغ فەحس ناکرد، ئیمە ئیسە من بعض جات سەیر مکەبرە ناکەم، لێن خۆ زانی، یعنی عمرم 12 13 ساڵە لە ناو ئاڵتوین کار کردمە. جار هەست تەماشای کەم، هەر بەس لە دویرەوە سەیری بکەم زانم ئەی ئاڵتوینە. یەکسەر خەمەی بان میزان، سعر دەمە پی، کابراگە فروشتەی، ئینجا یەک جاتر تیەم سەیری کەم و مکەبرە، بزان عیارەگەی موجودە. یعنی من وە چاو توانم فەرق بین عراقی و خلیجی بکەم. کابرایش ئەگەر فروشتەی و سعر خاسی دانە پی فروشتەی، خلاص، ئەو عملیەتی تەواو بوود. فەرقی فرەس، فضة، هەر فضة، یەعنی، کا چوین بیشمە پیت، فضة. خۆ من اختصاصم فضة نیە، بەس فەرقی فرەس. ئاڵتوین ضمن هین، ئیشنە پی معادن نفیسە، ئاڵتوین ضمن المعادن النفیسە. بەس فضە نە، فضە هەرزانە، یەعنی گرانترین مسقاڵی، ئەگەر فرە گران بوود، مسقاڵی 20، 25 هەزار عەبر، یەعنی ناچدە بان. هەر 20 تا 25 هەزار سعر مسقاڵی. بەس ئاڵتوین نە، ئاڵتوین عالەمیەن گرانە. کە زانید ضمن معادن نفیسە. معادن نفیسە، مەسەلەن، فرەس، ئاڵتوین یەکی لە ضمنیانە. خوەی ئاڵتوین شکیای کابرا ئەگە بفروشدەی، ئەگەر تازە بوود، ئەگەر شکیای بوود، کابرا بفروشدەی نفس سعرە. بەس بەعز دوکانی هەس، مەسەلەن، تەماشا کە ئاڵتوین تازە ئەرای تێد، کەمی سعر زیاتر دەێد، چەس، لەبوون ئەوە تجارەت وەپی بکەد. کابرا، مەسەلەن، معمیلی خوەی هەس، احتیاج ئاڵتوین مستعمل کەد، غرامی 2000 یا 3000 خەدە بانی دەدەی پی. فەرقی هویچ نیە بین شکیای و تازە ئەرا دوکاندار. بەس کابرا ئەگەر تواد بزانێت ئەیە، مەسەلەن، تازەس، کەمی سعر زیاتر دە پی تا خێر لەلی بدینێت. خوەی طلا مەوجودە. ئیسا هەست توای، مەسەلەن، سەعات دیری، توای بکەیدەی وە ئاو ئاڵتوین. مەسەلەن، سلاح شخصی خوەد کە ئیجازە دیری وەپی، توانی بکەیدەی طلا. ئمور هەس، مەسەلەن، تو متمەکنید، توانید، مەسەلەن، کەوچکە، چەتەلە وە ئاو ئاڵتوین. طبعا ئاو ئاڵتوینیش گرانە، ئەو یەعنی وە سهولە ناکرێ دەرات. بەس سعری بالضبط نازانم چەنیگە. یەعنی حەسەب حاجەتەگەس. ئەگەر، مەسەلەن، گەورا بوود، ئەو بیچوک بوود، توانت طلا ئەرات بکەت. بەس ئیسە من معمیل خوەمان هەس لە بەغداد، چە بتواید، مەسەلەن، سەعاتە، سەعات ستیل دیری، بکەی وە ئاو ئاڵتوین. وە ضەمان دەدە پی تا 5 ساڵ، مەسەلەن، ئەو زەردی ئاڵتوینەگە ناچێتەوە. ئەو، مەسەلەن، مسەدەسی دیری توای بکەیدەی مەتڵی، مەوجودە. خلال، مەسەلەن، ضەمان دەدە پیت 5 6 ساڵ، طلائی کەد ئەراد و هەر نەفس ئاڵتوینە، بەس مجرد ئاو ئاڵتوینە، طلائی ئەراد کەت. واللهی خوەی مەسدەر رئیسیەگەی ئەمریکاس. یەعنی خوەی تەحەکم وە بازار کردیە. طلب و عرضە. ئیمە سەیر ئۆنسە کەیمن. ئیسە جاران تلیفۆن بەغدادە کردیمن. جاران کە بەرجە 2003 سعر ئاڵتوین نەئەزانستیمن. لە بەنک المەرکەزی ئەو لە بەغدادەو دەرەچوی ئەرامان. یەک چەند تاجریگ ئەزانستنەی. تلیفۆن یەکریەوە بۆ تلیفۆن ئەرضی. ئەو روژە زانستیمن مەسەلەن سعر چەنە. لە دوای ئەحداث 2003 عالم کەمی تەطەورات هات و ئەی مواقع تواصل اجتماعی و ئەنتەرنێتیش، خدمات ئەنتەرنێت. بەرامج هەسمان هین فقط هین ئاڵتوینە. یەعنی تەماشای بۆرسای عالم کەیمن لەسەر ئەو موبایلە، لەسەر تلفزیۆن، لەسەر، یەعنی سەتەلایت قەزدم. روژ وە روژ ئەسعار دەدە پیت لەحظە وە لەحظە. خوەی ئاڵتوینەگە طلب و عرض و عرض و طلبە. تەماشا کەی گشتی ها دەس ئەمریکا. واللهی خوەی اختلاف نیە، خوەی گشتی یەک ئاڵتوینە. بەس لەبان ئەبو دوکاندارەگە مینت. لەبان سەفحات تەماشا کەی جوان تەرتیبی کەد و شکل جوان رەسندەی عالم. طبعا ئەیەش پارە تواد کابرا تەرویجی بکەد و تا ئەوەنە معامیل ئەرا خوەی دروس بدویندەو. من کە وتمە پیت لە بدایە، وتمە پیت ئەهەم تشت ئەمانە. کابرا کە تێد لەلای من، مەسەلەن، ئاڵتوین سینت، من ناناست. صح لە خانەقین معروفم. کابرا غەریبیگ هاتە لەی شارە، تەماشا کە دوکان ئاڵتوینیگ هەس. تواد بادە ناو، من وە رحابە سەدر محاولە کەم ئەمان بێمە پی، ثقە بێمە پی. یەعنی ئەیە کار یەک روژ و دو روژ نیە. کە زانید، ئاڵتوین تشتی تر نیە. یەعنی ئەگە غەش بکریەت لەی حالەتە، احتمالە سمعەی گەنیگ لەبان دەرەچێت. فمن کە لەبان تواصل اجتماعیە، لەبان فەیس، لەبان ئینستاگرام، لەبان سناپ، تەماشا کەی فرە مواقع تواصل اجتماعی هەس. خەڵکەگە رەسندەی ئەرا زەبون. زەبونیش تەماشا کە تحفەی جوانیگە، مەسەلەن، ئەو ئاڵتوینە رێکوپێکە و مۆدێل، طبعا لەبان مۆدێلیش تەئثیر کەد، ئەگەر مۆدێل حەدیثە، ئەو تازەس، خەڵکەگە رەغبەتی کەد. تەئثیر نەکردیەس لەبان کارمان، بالعکس کارمان زیاترەو بوود لەبان سەفحات. خدمات تەوسیل مەوجودە لە گشت لا، توانید لە شیمال ئەرا جنوب، ئەرا جنوب ئەرا شیمال، ئەو بالعکس. یەعنی بالعکس ئەی تشتە فرە مهمە. فرە خەڵک نەئەزانست ئاڵتوین چوین ئەفروشیا. ئیسە کابرا تیەێدە لاد لە مەسەلەن دوکان، تیەێد حساو کتاو وەلدەو بکەت. یەعنی تشت سعوبەت نەما، گشت تشت وە سهولەو بی. ئا من سەفحات هەسم لەبان ئەنستگرام، لەبان فەیس، لەبان سناپ، حەتە لەبان ئەی بەرنامەش تازە توکتوکش مەوجودە سەفحاتمان. خەڵک فرە مراسلەمان کەد، داوای مەسەلەن ئەلیەوە تەسمیم کەد، ئەرای دروستی کەیمن و ئەرایش تێریمنەی، یەعنی هەر رەسمیگ عەجیبی کەد ئەرای تێریمنەی. مەوجودە ئی تشتە. من هەس لەبان سەفحات لە بەغدادەو مەسەلەن، بەس ئەرا جنوب من نەڕەسیمە، لەن خدمەت تەوسیلە کەمی زەحمەتە. بەس تا بەغداد ئا خەڵک هەس داوای هین کردیە وەرەو بەغداد، وەرەو مەسەلەن محافظات نزیک خانەقین رەسانێسەی. من حەتە معمیل خۆمیش هەسم ئەرا خارجیش نارمەی. یەعنی معمیلم هەس سەح عراقیە، یەعنی معمیلمە لە زویەو لە تلیفۆنم کەد ئەو لەبان سەفحەگە مراسلەم کەد ئەرای نارمەی کە خەڵک لە خارجەو تیەێد ئەرا خانەقین وە دەس نارمەی ئەرای. نا بالضبط، کارە هیچ عەیبی نیە. ئیسە من خۆم خریج کلیەم و مامستام. یەعنی من هوایەتم لە ئاڵتوینە. یەعنی هەر کاریگیش بکەی ضمن خارج اختصاص خوەد، هیچ عەیبی نیە. بالعکس مهنەیگە ئەو حرفەیگە با پارەگەی مەسەلەن کەم بوود، ئوجرەگەی کەم بوود. تو کەسب ئەو کارە بکە تا خوەد بەیانی دو بەیانی احتمالە خودا موفقت بکەد مەشروعیگ ئەرا خوەد بکەیدەو کە وەو کارە. بالعکس من حەز کەم دائما مساندەی شەباب کەم، حەز کەم کار بکەن، بیەکاری فرە ناخوەشە. یەعنی یەک مەسەلی مەسری هەس ئیشت، الإيد البطالة نجسة. یەعنی خوەش نیە، حەتەش بچیدە بەیانی دو بەیانی ئەرا هەر کاریگ، بچی تو حرفە نەیریت، ئەو مهنە نەیریت، زەحمەتە کار بێنە پیت. بەس تو ئەگەر نا وەڵا فیکارەی خوەد کەیت لەبان ئەو کارە، توانی بەیانی دو بەیانی مەشروعیگ ئەرا خوەد کەید و وە نەجاحەت و تۆفیقیش لە خوداوە.